Saya ngerak sini. Iya. Aduh, dari mana nih? Dari kampus. Oh, dari kampus kah? Oh. Kenapa tadi handak ke sini lah? Kenapa tumben? Iya, tadi mampir. Wah, kayaknya nih bawaan hati gitu. Oh, bawaan hati. Pengen. Heeh, pengen ke sini. Oh. Iyalah, kaya itulah. Oh. Biasanya kata hati itu yang benar. Oh, kaya itulah. Heeh. Tapi sorangan aja, kenapa? Seperti biasa. Wah. Oh, jadi kaya ini kah kisahnya? Kada handak bejalan lawan kawan. Siapa nih? Siapa ya? Prit, ada hubungan apa ikam lawan Eka nih? Jelaskan, Bang Eka. Aduh. Oh, oke, fine. Maaf, kada kaya itu, Bang. Wah, Eka, Prit. Eka, kayapa kabar? Alhamdulillah, baik. Ketuju ke sini jua kah? Ketuju ke sini. Wah, semalam aku hanyar ke sini jua. Dapat menu yang nyaman banar. Eka dulu ke sini jua, terus mengajari Kaprit bikin Waktu itu apa? Crepes. Heeh. Crepes. Nah, kalau aku semalam tuh nasi goreng sambal acan Raja Banjar, tapi nang rasa jeruk lah. Rasa limau. Rasa limau. Ini ada nang hanyar pulang tuh. Kenapa pas ada ikam nih, aku handak memasak tarus sih. Tumben-tumbennya lah. Auranya bila aku lapar tuh ikam tuh Iya, pasti sudah kesiapakan tuh lah. Nah, jadi hari ini aku handak memasak. Tapi Eka ketuju padas lah dulu? Suka, ketuju. Suka lah. Banget. Nah, kamu habis ini kita kulit lagi dah. Oh, iya. Antum tarus ya. Oh. Jadi hari ini aku handak masak, ngarannya ayam blasteran. Ayam. Blasteran apa nih? Blasteran. Blasteran Alalak. Eropa. Eropa. Eropa Alalak lah. Alalak. Alalak atau blasteran Eropa Kelayan. Bisa juga. Berarti ini ayamnya ekspor langsung. Ekspor. Ekspor langsung. Ekspor, tapi sausnya kita pakai sambal Raja Acan tadi itu. Oh, tapi yang rasa mangga. Nah. Oh, jadi sambal acan Raja Banjar rasa mangga. Mangga. Eka sudah pernah mencobai lah? Pernah kemarin yang limau. Oh, nah, coba, coba buka nih, ada yang suruh buka. Nah. Habis mah udah lah, Bes. Masih. Sudah. Mangga. Eh, sekalinya kaya inilah. Eh, kenapa, jar? Aku nih hanyar haja tahu. Sambal acan Raja Banjar ini bila nang padas nih tutupnya warna habang. Oh. Aku di rumah tuh yang warna hijau deh. Aku separuh semalam luruk. Oh, iya. Haning jua aku malah padas banar liwar. Ini jangan padas-padas banar. Ini nang habang ini padas banar. Oh, kaya itulah. Nah. Oh, itu, iya, ya. Iya, iya. Berarti gua hanyar jua tahu bisa. Iya. Ya kalau tutupnya hijau tuh kada tapi padas. Tapi kalau yang tutupnya habang nih padas banar. Padas banar lah. Pasti padas banar. Iya. Tapi aku belum pernah merasai yang rasa mangga nih. Rasa mangga. Sama. Tapi Eka belum pernah juga. Kita langsung lah. Langsung aja gin lah. Oke, tapi sebelumnya Eka taruh dulu tasnya. Oh, iya, iya, saya ada mengganggu. Oh, nipis, gua nipis. Aku mantap, aku. Gua nipis. Aku kan. Aduh, baik banget. Gua kena jualan apa sih lah? Jangan dong. Kenal jua, siapa yang kada kenal sama Siapa kada kenal MC yang paling terkenal kan di Banjarmasin. Jangan gitu, Eka. Tapi sebenarnya kita nih tadi tuh janjian ke sini, karena warna baju kita sama kan, kaya itu. Yang mana? Selawar kah baju? Selawar dan baju. Samanya baju lawan selawar apa hubungannya? Pernah aja. Makanya bajunya kaya soulmate tuh lah, ya Allah. Iya, iya. Oh, bisa tuh kena kita janjian lagi ya. Kada usah gin. Ya sekali pakai aja. Ini curhat nih harusnya nih. Kadang kalau berayuan dipakainya nih. Soulmate tuh seumur hidup kan ibaratnya. Bisa ai kalau pian lekas datang. Nah, iya, Pak. Aku ini bingung apa yang mau gawe. Tapi ini memasak datang. Ayo kita memasak. Ayo kita memasak. Deh, langsung masak. Iya, iya. Yo. Jadilah bahannya nih lah. Apa? Ada ayam. Ayam nih pakai yang pahanya. Kenapa harus pakai paha? Eropa yang nih lah. Paha? Iya, Pak, Eropa. Kenapa kada pakai yang dada? Dada bisa jua, iya, tapi enggak. Dada tuh lebih nyaman kan, karena banyak dagingnya. Iya, lebih nyaman. Salah pertanyaan. Tapi karena dada tarus, jadi kita pakai paha. Karena orang bingung apa pakai dada tarus ya. Berarti ketuju kalau dada aja. Ya kalau bisa nggak dibuang. Aku tuh jualan dada. Aku mungkin sebenarnya ketuju. Tapi paha. Ya udah, ya udah, ketuju, ya udah. Bang, ya. Fokus. Eh, fokus masak, fokus. Ya. Fokus nih. Iya, iya. Yuk. Jadi habis itu ada sausnya, kena ini kisah sausnya pakai saus tomat, Saus tomat, kecap manis, kecap manis, lawan saus apa nih? Sambal acan Raja Banjar. Banjar. Acan Raja Banjar. Yang rasa tadi itu. Nah, sayurnya, Bang? Sayur-sayurnya pelengkapnya aja. Oke. Ada apa nih? Jamur, brokoli. Lain. Brokoli. Brokoli. Lain. Jamur. Brokoli kah? Lain. Lain. Apa? Kembang kol. Oh, iya, kembang kol. Habis itu ada Wortel. Wortel. Lawan ini Oh, lain. Daun kol. Ini sawi putih. Sawi putih. Nah, habis itu kena nih. Oh, lain lah. Sawi putih tuh. Nah, itu durian. Lain nih. Mangga. Oh, mangga. Oh, mangga. Mangga. Lain. Itu kanas. Oh, ya, kanas, kanas, lawan jagung nih. Kanas rasa mangga. Ini jagung. Ini jagung. Ya. Habis tu ini kisah bumbunya, kita pakai bawang putih. Cukup bawang putih aja. Cukup bawang putih. Oke. Lawan nih jeruk limau kuit nih. Ya. Ini sagan sekira ayamnya ini kada amis tadi tuh. Ya. Oke. Nah, jadi yang pertama-tama siapakan ini dulu, saus tomat nih. Pis tuh, gua kalo banyu, Pis. Ya. Buat di jagung nih, Pis, tolong, Pis. Saya kalau minum. Haus kah, Pis? Bentar dulu ambil. Biar agak, biar apa aja. Oh, iya. Jagung nih lah, buat lah. Eh, jagung. Keduanya. Dua-duanya buat. Kon piringnya jangan lah. Ya, buat aja. Suah mendengar orang mengacau banyu panas lah? Nang langsung pakai tangan. Eh, jangan, jangan, Pis. Jangan, Pis, Pis, jangan, Pis, ya, Pis, jangan. Jangan, rumah, Pis. Sakit jauh. Pakai tangan juga itu mah, pakai wajah juga. Oh iya, bujur pulang. Bujur pulang tuh. Ada lawan tangan kayak mana? Habis itu, kita itu, teh manis. Oke. Kita aduk, kena. Coba aja. Oke, oke, kita aduk dulu lah. Oke. Itu tetap dicampur aja lah. Ini itu kasih apa nih, Kak? Prit? Ini kita ayamnya nih, ini ayamnya nih sudah aku bumbuin bawang putih lawan uyah. Dijaruk dulu loh. Kira di pan di sini nah. Berapa lama, Kak? Sampai masak. Sampai masak. Seminggu lah. Eh, seminggu. Kayak mandai. Mana kayak wadi. Nah, ini kita Ya. Buat minyak. Ini sambil dianu-anu kah? Bisa. Sampai anu lah, sampai ada cintanya. Dia sampai ada cinta ya. Begila tuh. 2000 berapa kayak gitu, 2000. Hai. Mungkin ini berarti hidup sini gini kayaknya. Iya. Sekira nyaman bigan yang habis. Mau jangan juga. Oh, deg-degan. Habis itu aja kita buati sambal mangga tadi itu. Ya. Eh, jangan banyak. Jangan banyak lah. Itu dikit tutupnya aja. Warna habang. Iya, Eka, kalau tutupnya warna habang tuh lebih padas. Oh, seperti itu. Tapi kalau kada ada cintanya tuh lebih padas lagi. Oh, ini, ini dicampur, Kak? Ya, ini campur, aduk aja. Apa? Sini biar. Ini di sinetron. Iya. Eh, aduk-aduk lagi. Oh, aduk, aduk ya. Lagi. Aduk sampai rata. Nah, nanti setelah kita aduk ini baru, oh, siapa? Silakan, silakan, silakan. Kokinya siapa ya? Nih, imbah kita aduk dengan, kita campur dengan sambal loh, apa lagi? Ini habis itu ajar kita peras limau nih tadi tuh. Iya. Segar-segar. Secukupnya, Kak. Eh, cukup aja. Ih, mau grogi kayak iwak gue juga lah. Mbak, anu, pipit ke jurang pipit. Kita, Nah, aduk lagi kan. Ya. Nah, gila. Ini sudah panas lah. Kita buat di ayamnya nih. Lalu lah, cepat lah. Oke. Ayamnya. Sebuting kah dua nih? Berbagi aja kah? Piring berdua, buat kan. Piring berdua kan? Satu aja kan ayamnya, tapi aku bakal ambil satu. Oh iya, Bang. Jangan dipulangan juga. Nah, iya tuh mahal. Luar biasa. Awas, perhatikan lah. Aduh, aduh, anginnya. Bisa buka, bisa. Yang mana? Oh, itu. Wah, iya, Bang. Anu, kada kelihatan kah? Inya biru mah kulitnya. Kenapa bergelar jadi Hapis Biru nih nah? Kisahnya. Nya ini mungkin apa yo? Hirang tuh ada tingkatannya kalinya. Oh. Nah, di atas hirang tuh ada latat. Heeh. Di atas latat tuh ada muring. Muring, muring. Muring tau lah? Ya, betul. Muring tuh kayak burit rinjing nang angin tuh kan. Oh. Muring. Muring gitulah. Nah, di atas muring tuh lebih hirang lagi ada Apa? Biru. Oh, makanya nama Saking hirangnya tuh. Nama Instagram pian, nama Line pian, nama WhatsApp pian, nama pokoknya semua, iya, medsos pian pokoknya tuh nama ada birunya. Iya, nama servis antena Hapis Biru. Tata rias pengantin Hapis Biru. Sedot WC Hapis Biru juga. Badut sulap. Ada aku curiga tuh kan orang. Nah, kamu kalau menilai seorang, nah, pemimpin. Ada, padahal diam-diam tuh mengidolakan Kak Hapis Biru. Oh, itu. Aku asal menyipung pasir aja nah. Jangan, Kak, bata banyak. Nah, jadi ini kita olesi lah. Oke. Ya. Jadi, Kak, Kalau di kesini akan langsung kan ayamnya Bisa jual. Oh, bisa jualan. Kalau handak nyaman tuh dijaruk dulu. Oh, dijaruk dulu lah. Iya. Sampai lawas. Jadinya meresap nih bumbunya. Oke. Jadi Jadi ini sistemnya apa namanya, ditumis kah? Karena sambil digoreng kan, apa? Pakai minyak goreng kan? Ditumis. Kalaunya minyak sedikit tuh ditumis namanya. Berarti kawa nih ulun bikin. Wow. Oh, wah. Santai aja, Bro. Kada usah menyarik gitu. Kada menyarik pang. Oh, memang kayak itulah. Oke. Sebentar lagi nih pemadam datang. Berarti kawa nih ulun mengolahkan pian hidangan buat buka puasa. Kada usah, aku yang mengolahkan ikam, Kai. Aku yang mengolahkan. Aku pang ini siapa yang mengolahkan? Uma ai, gampang aja. Wah, iya. Masalah pemasak nih, takuni ngam, masak apa aku harat? Banyu putih harat. Mie instan. Mie instan harat. Oh, macam main awalnya. Tahu goreng. Ya, Pak. Main-main, main. Ya, kada salah pang mun pian lakas-lakas datang. Nah, kode pulang. Allahu Akbar. Wah, ini kada pusingnya laki-lakian mengodei binian. Banyak janji-janji itulah. Nih, mama abah aku nih harus nonton duit lah ya. Iya, harus nonton nih. Anu tuh, anu tuh. Kamera. Nih. Iya pang. Anu, ada kucing apa? Paham ya. Markeka, Bang. Iya, iya. Oh, kucingnya katuju, apalagi manusia. Leo. Subhanallah. Tapi kan ada juga cintanya. Iya, Bang. Kode best. Berarti langsung. Oh, serem banget. Kada langsung menuntungakan makan, langsung makan. Kode terus, gering. Berarti ini goreng sampai matang. Ini sampai matang. Itu minyaknya habis dulu, apa lagi? Bentar, Bapak. Ini kena masak aja. Nah, jadi ini jagungnya tuh sudah pina masak loh, kita angkat aja. Ya. Ini jagung bejarang ini kenapa ini? Ini kena bisa pelengkapnya aja. Oh, pelengkap. Di sayurnya. Kayak kita juga harus lengkap loh hidup. Ya. Iya. Kalau ada pasangan tuh lengkap. Benar. Nah, amun ada pasangan, amun kada, beranai. Aja main. Mun kadada berarti kadada. Ini harus lengkap tuh lagi. Nah, nih sayurnya nih yang karas-karas dulu lah. Ini buati. Supaya nang lembek tadi itu kada hancur, kita, nah, rasa tiga buahan ya, Bang. Oke. Banyak iga sayurnya. Itu banyak apa kan? Sayur kah? Ah, ketuju sayur banyak aja, Kak. Banyak iga. Kenapa ketuju? Bagi makan berdua nih kalau langsung. Kita sama-sama ketuju pang. Iya. Hai. Luar deh. Ini tanpa sengaja dipertemukan di sini, kayak gini. Apa maksudnya? Aku juga nggak mengira loh. Ayo, ada buhan pian merayu ulun memasak ya. Ya ulun nih. Coba cium. Ciuman ulun. Panas gitu disuruh mencium. Coba cium. Oh. Aromanya. Aromanya. Keciuman kada sambal Jangan beruyung bimbai gitu kan. Sambal raja acan ini keciuman kada? Kakak dulu, kakak dulu. Alhamdulillah lah. Rasa mangga itu lah. Oh iya. Jadi bumbu bekas digorengnya tuh keciuman, ada mangga-mangga sambal acannya tadi lah. Nah. Masuk. Wah, pina beliuran deh. Dilap dulu, Pis, Pis. Lapakan nih, Kak, lapakan nih, Kak. Lapakan. Kayak romantisnya tuh, kayak Asli. Ini nih episode yang lain aku banar gitu deh. Iya, Kak. Apa bedanya episode pian yang ini sama yang kemarin? Kalau Yang kemarin tuh ngocol banar gitu. Oh, coba kan sekarang. Umur ini, Bang? Sekarang ini laki banar. Ulangi banget. Kenapa tuh, deh? Pahamnya, Kak? Berarti mama abah pian harus nonton episode dua. Nonton. Pahamnya. Iya, minggu semalam tuh mamaku aja. Ini panitia anak aku. Sempetnya kayak itu, Bes? Ada. Oh iya, Kak. Kalau episode ini kan kira-kira apa tanggapan mama abah pian? Kayaknya biasa aja, Bang. Oh, biasa. Mun serius tuh makanya bawa ke rumah aja, pasti kayak itu balik. Oh. Terus apa jawaban pian? Jawab, masa jawaban aku? Jawaban Ekanya dong. Oh. Nih, apa, apa? Hah? Lanjut, ya, lanjut, ya, lanjut, ya, Mbak. Lanjut, lanjut. Tuntung syuting nih langsung. Wah, apa? Terserah aja. Asal serius. Kalau handak lanjut berayuan. Masuk tembaknya, Pis, aja, Pis, Pis, tembak, Pis. Tembak, Pis. Tembak, Pis. Itu, Pis. Jangan. Tembak dah. Apa? Aku kira-kira kalau inya nembak aku, aku terima lah ya. Siapa nih? Aku nggak tahu juga. Salah, terbalik pertanyaannya lah. Terbalik. Kira-kira kalau aku nembak inya, Terimanya lah ya, Prit. Terimanya lah. Terima nggak lah. Nah, tergantung kalau nya Tergantung kakait lah. Tergantung lah kalau nya lakas berdatang kayak itu lah. Allahu Akbar. Ini kita nih acaranya nih apa? Bingung juga. Apa kita nih acaranya? Ih, ay, Prit. Udah mulai hangat. Nah, jadi ini sayurnya diangkat dulu lah. Ya. Oke. Oh, cukup, jangan sampai 5 menit lah. Eh, sampai berapa menit? Sekira dimakan ada keras-kerasnya tuh. Ya. Oke. Ini karena makannya bernasi. Oh, benar sih. Oh, ini model kayak dibakar ya jadinya lah. Iya, kayak dibakar, tapi pakai pan. Iya, pakai pan. Oh, iya, iya, iya. Berarti ada jua nang alat yang apa, yang betutup gitu lah. Ada. Nah, bisa. Kawa jua lah. Kawa jua. Oke, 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 oke. Apa ngarannya, Prit, nang betutup-betutup itu? Ini udah kayak bahan nunggu minyak, bakar aja lagi lah situ lah. Heeh, bakar ja. Nah, hanyar sayur yang ininya. Daun apa tadi? Sawi putih. Sawi, sawi putih. Sawi putih. Nah. Nah, kalau masak sawi putih ini harus sebentar aja. Sebentar aja, sekira nutrisinya. Sayur tuh kan sebenarnya bujurnya tuh harus semat ja merebus itu, sekira nutrisinya tuh kada hilang. Oke, karena kalau kelawasan ya tadi lah. Hilang. Hilang lah. Iya. Nah, ini ada lagi loh, kanas loh. Kita potong aja lagi. Nah, kalau kanas ini fungsinya buat ini aja. Buat menghias duit jujuran pian. Hias. Ini kena kita tumis langsung buat situ, jadi sekira ada rasa. Ya, jangan membuat hati ulun semakin buruk. Kada, kameramen tuh ketawa bener. Kameramen aja bahiri, apalagi bintang di atas sana kayak itu. Oh, kayak koi. Ada apa, Kak? Ada apa, papuyu? Ini berayuan kah, acara apa nih, bingung juga aku, aduh. Ah, kenapa dia anak situ? Eh, ini Digoreng juga? Ini digoreng juga. Oh, berarti kena ayamnya ada rasa-rasa kanas-kanasnya lah. Ada. Oh, lawan ini kena terpakai aja, terus enak dimakan. Tunggu, kalau misalkan selain kanas boleh lah? Boleh, mangga bisa. Mangga bisa. Mangga, pare misalkan. Pare bisa juga. Oh. Asal lebih pahit ya. Di empedu apa, patin. Empedu, misalkan patin ya. Bisa juga. Nah, itu nanasnya dimasak di dekat ayam, parak ayam. Nah, itu fungsinya gasan ayamnya apa, Kak? Supaya kada jauh-jauh pada cintanya, ya Allah. Oh, ya, apa? Kamu ribet merayu binian. Wah. Rajanya. Playboy juga kalinya lah. Nah. Playgirl aku. Oh iya. Lapas. Harusnya namanya Hafiz Biru sih. Play. Playboy. Oh, iya. Oh. Habis dari tahun berapa kah anak mendatang itu beda juga. Ay, iya kah? Ya, playgirl kisahnya tuh. Bisa banar kan nih. Aku tuh nak datang lo nang kawan ikam nang lakian semalam. Nang berbulu dada. Mungkin seperti itu. Aduh iya, Pak. Gara-gara ikam mang lo kayak lalu nya kayak itu apa ya? Iya. Kayak itulah. Ini lain aku mana malam ini apa yo? Ini makanya aku kayak jadi berasa ngobrol. Gentleman bener lah. Jaim mana? Jaim banar. Biasanya beloncat-loncat kayak gitu. Biasanya sebalik-sebalik. Oh, sebalik-sebalik. Guling-gulingnya ya. Oh, gagah tuh, Bang, lah. Iya, gagah banar. Makanya semalam tuh pas syuting di sini loh. Kacepak kacepak. Kacepak-kacepak nggak? Kami ikat loh di gulu sama aku. Bok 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 di belakang lah. Bok bok ya. Ada apa bilang? Menurut kita. Nah, ini kanasnya kita. Oke, itu cukup lah, lah. Cukup nih. Padahal niatnya aku tadi itu ke sini ceritanya memang handak datang ke sini. Ya aku ini handak betakun ada menu apa nih kan, handak belajar. Oh. Soalnya ada Eka jua di sini. Tadi kita kada betamu di kampus lah. Kada bertemu. Masih kuliah tuh. Oh, berarti anu kan? Rasanya anu kan ya? Hah? Kampus kami. Oh, sekampus. Cuma kalau nya kuliah, aku tukang sapu. Oh, itu kan. Jujur saja. Tapi ini aroma nanasnya keciuman banar kan? Cuman lah. Keciuman. Ini kayak kisahnya anginnya ke sana jadi keciuman. Aduh, harat hidungnya berarti. Oh. Saya. Raja Joy hidungnya berarti. Anu nih. Apa? Ini napa ber? Astaga. Habis, habis. Jadi bubur ya teh. Eh, nah. Buang lah. Jangan. Woi. Sayang. Cukup aja lah. Cukup aja. Walaupun nutrisinya kurang dikit, insya Allah kada apa-apa. Kebanyakan nutrisi kada baik jua. Wih, kena aku nih makan pacang beiga nutrisi yang segar banar. Cinta kah? Kali ini nutrisinya lain ya, Kak? Kadar proteinnya lebih tinggi. Oh, seperti itu. Nah, sudah. Angkat ya. Ah, kada usah jua, Prit ai, nang pina hangit-hangit pas giliran aku nih, nah, teh namanya. Giliran Eka kada tapi hangit. Ada gitu nih. Kelatikan. Aduh. Kenapa, Eka? Lepakan. Asin. Nah. Tuh kan ada yang sarik lah, Eka. Eh, kada ada juga cintanya. Hup, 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 hup. Hup, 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 hup. Wow, itu udah selesai atau ada? Sudah nih. Eh, ini yang sepertinya kanas apa, Kak? Itu kena aku yang makannya. Aku Oh, iya. Wah, ini tadi kop Jepang. Nah, sudah lah. Ya, tadi ngarannya apa? Ayam Ayam blas blasteran. Blasteran. Ayam blasteran sambal acan Raja Banjar. Rasa mangga. Nah, ulangi lagi, ulangi lagi. Ini namanya ayam blasteran sambal acan Raja Banjar rasa mangga. Nah, bujur banget. Aduh. Kayak apa aja rasanya lah? Makanannya sudah. Terus? Minum, minum. Mimi, mimi cucu kah? Masa kada minuman? Nah, tadi itu lo aku habis beolah dari nyiur lo. Jadi aku hari ini kebujuran tuh nah, stok nyiurku banyak. Yang bekas tahun semalam. Di Boston semalam. Bekas bulan puasa semalam. Iya, nah jadi masih ada nih besisa lo. Ya aku nak meulah coconut bubble. Oh, coconut bubble. Coconut buble. Iya. Kalau di Coconut. Ya, kalau di Sampang, Pamekasan, Bangkalan tuh coconut buble. Tapi kalau di Banjar, coconut bubble. Oh, Kak Hafiz ini berarti yang rancak di lewat-lewat muka rumah ulun ya, mengipas-ngipas. Nah, itulah cara aku mendekati ikam, Kai. Oh, menyamar lah. Dengan cara berjualan. Masalahnya kalau kada haur tu aku berjualan pentol, berjualan sate. Tadi apa namanya? Coconut buble. Buble. Ya, atau coconut bubble. Oh, kusimpuni dulu nih lah. Ya, sip. Sini, sini dong. Hup, hup, hup. Coconut bubble. Ah, buble, buble. Iya. Nih. Jadi Asik nih lah, seger lah. Ini seger nih. Kayak nyiur. Nyiur, nah ya, Pak. Ketuju jua lo nyiur lo. Ketuju banar. Ketuju banar. Aku bila Eka ketuju, aku ketuju jua. Oke, itulah sama. Mungkin ketuju itu ketuju juga. Bila aku minum banyu kobokan lo. Nih. Kurang kau biar dah. Ada. Jadi aku pun ketuju lawan siapa nah? Ah, lawan kucing. Oh iya dah, iya dah, iya aku. Lanjut lah. Ketuju. Eka ketuju, aku ketuju. Jadi, Jadi siapa nang ketuju nih? Nang di rumah bisa ketuju. Nah, oh ini bubble-nya tadi, buahnya maksudnya. Eh, buah, nah, buah. Ini buah apa nih? Semangka habang lo, nang kuning. Oh. Semangka habang dan kuning. Waduh, mantap lah. Jadi pakai scoop yang bulat itu lah. Iya. Bulat-bulat. Oke. Habis itu lawan nih banyu nyiur nih. Kira banyu aki. Banyu nyiur tapi lawan nyiurnya jua. Lawan nyiurnya juga. Ini nah, ini tanak sini dulu. Iya. Habis itu lawan gula habang. Gula. Allahu Akbar, nyamannya. Gula habangnya itu bisa diganti sirup lah atau apa? Bisa juga, bisa ganti sirup ya. Nah, tergantung selera lah. Tergantung selera. Kalau Kakak suka apa? Sirup? Kalau maunya Eka ketuju apa, aku ketuju tarus tuh pang. Iya, ayu aja. Iya. Iya aja. Gelas nih tadi. Oh, lawan es batu. Kenapa, Brit? Kada bingung ya aku nih. Iya. Acara ini berayuan kah? Semalam kan kalau lawan Bento tuh bercakut dia. Iya. Oh, oke. Harus ada yang beda kan? Iya. Oh, es tuh, Kak. Ayu aja dah, barang aja lah. Nah, ya. Pas banar. Ini es batunya ada yang bentuk love-love lah. Kalau pis, pis, silahkan pis, yang love-love pis, silahkan pis. Kode, kode, kode keras. Kode, kode keras. Nah, Oke. Ya tuh, nih gula abangnya kita Gula abang dulu. Gula abang dulu. Oke. Cukupnya. Pokoknya mun minus, misalkan kada manis lah, cangangi Eka aja. Apa itu, Kak? Manis pang. Iya. Makasih, Kakak. Gula habangnya manis. Mun pina, ya. Nah. Hanyar es batu. Eh, Kak, kau buat es batu separuhnya dulu. Pakai apa ya? Pakai itu sih tuh. Masih ingatnya ada. Lah kan yang nyaman lah malah. Kok ini, Bah? Terserah aja lah, tergantung selera yang ini ya, Kak. Tapi Abah nggak ketuju mang es. Oh, kada ketuju, terus ketuju apa, Bah? Emang Abah ini tuh, aku udah gigi, kenapa lagi mah aku? Lo gigi. Oh iya, lu gigi. Oke. Terus apa tinggal lagi? Nah, ya. Tapi Abah kada ketuju? Iya, Kak. Terus di es ya. Ulun ketuju mah aja, jadi anak ulang-ulang lah. Iya. Ma, ulun nak ajuin, Ma. Ulun nak mimi itu. Barika, barika, barika. Ada yang nakal? Tapi udah, sudah itu. Stop. Ya. Nah, sudah dulu, stop dulu. Sudah. Ya. Hanyar ininya, gulanya. Bubble buah semangka tadi lah. Oke. Wah. Ini disajikan berbuka kayaknya asik jua lah. Iya, memang cocok nih. Masalahnya simpel banar. Banyu gula, gula abang lah. Nah, mana tadi tuh? Ini, ini mana nah? Kamu tunggu. Oke, tapi bagus lo episode-episode dari Ardjo Steak ini, bisa yang tadinya masyarakat Banua kada tahu kan cara mengolah crepes kayak apa, cara mengolah ayam bakar yang nyaman kayak apa. Nah, berkat Ardjo Steak ini, abahnya ai, masyarakat di Banua nih kawa sendiri mempraktekkan di rumah. Korea. Iya. Kenapa, Bah? Apa-apaan itu? Jadi, sudah lah. Jadi, sudah lo. Berarti Eka nonton juga kan, Cok, tuh? Nonton jua dong. Setiap episodenya pasti akan nonton. Jadi viewernya tuh banyak, inya aja yang menonton nih. Pinanya, ih, hari-hari. Setiap hari 10 kali. Iya, Kak. Ih, ih. Nah, anyar nih dagingnya tadi tuh. Oke. Daging nyiurnya. Ini yang sudah difermentasikan selama 1 tahun tadi lah. Tahun tadi tuh. 1 tahun sama bulan puasa semalam. Jadi ini puasa tahun semalam lah, nyar. Jadi Iya, jadi tahunan lah. Ih, Tersimpan sama kulkas. Ih, ih. Oh. Pian beliuran, Eka beliuran, aku beliuran. Jadi siapa yang beliuran? Iya lah. Oh, ini pas banar nih gasan hidangan saat buka puasa. Puasa. Kan tadi kayak itu aku bapandir, umanya. Oh, kayak itu, Kak. Ulun saking terpesona sama pian, jadi kada ingat lagi. Fokus semuanya. Adang, ini gasan siapa, Eka kah? Heeh. Oh, wajar aja kalau ikam makannya lebih banyak Oh, dari iya yang, Kak. Iya. Ntar aja dah, iya aja dah. Nah, buat lagi es batu aja. Oh, seperti itu. Oke. Nah, seperti itu. Iya. Alhamdulillah ya. Sesuatu. Ulun satenya 10 lah. Betul, Kak. Oke, oh. Dari warung. Anyar. Banyu nyiur. Banyu nyiurnya. Ulala. Oh. Wah, Akbar. Gue nyamannya. Ini lawas sekali lagi anu buka puasa. Hai. Sudah tutung. Sedotannya. Kamu tuh sedotan kada ada, Bes? Sedotan. Kalau ya langsung taguk segelasan. Biasanya langsung uruk. Ih. Anyar sendok-sendoknya. Maka mau minumnya model besilang kayak itu aja. Oh, kayak gitulah. Kita praktekkan dia apa? Nah, iyo, iyo, iyo. Nah, ini tadi tuh apa ngarannya? Coconut bubble. Bubble. Coconut buble. Nah. Ingat ini. Coconut buble. Coconut buble. Coconut bubble. Coconut buble. Nah. Jadi lagu lah. Ayo dah. Oke. Handak begayaan lagi kan deh? Atau, nah, langsung makan? Nah, jadi, Prit, tolong berikan kami waktu untuk candlelight dinner, oh, malam ini. Bisa, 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 bisa. Itu sudah saya siapkan, Pak, di situ nasinya. Oke. Sudah ada. Jadi Bapak silakan duduk di situ. Saya antar makanannya. Oke, gimana? Sip. Oke. Sorry, Prit lah. Oh iya, nggak apa-apa. Heeh. Aku sorangan ya. Oh iya, Kak. Ini ulun sudah biasa. Berataan bantas. Anu, silau banget rambut Eka nih, kata. Oh iya. Semenjak ini sering bepanas di Bali kan. Wah, iya. Di Balitung. Bali itu bujur. Oh iya dah. Ayo, oke. Kasih makan dah langsung. Ayo, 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 ayo. Iya, ayo, kita makan dulu. Duduk, duduk, duduk. Jadi apa nih kisahnya nih? Dinner. Dinner. Yup. Lawan kadada cintanya. Kadada cintanya. Jadi lu, silakan. Nih mau anggap ulun apa? Mau masing-masing? Iya, masing-masing, Mas. Langsung aja duduk ke seberang sana. Oh, sebelah mana? Lain. Sini. Oh, di sini. Ya. Oh, iya, silakan, silakan, Pak. Silakan, Pak. Silakan, Pak. Permisi. Oke, nah, inilah. Ini ayamnya. Nah. Ini di sini. Oh iya. Yuk, selesai. Langsung. Aduh. Ini langsung nih. Kada sabar. Ini apa tadi? Ayam Ayam blasteran. Blasteran. Ayam blasteran, sambal acan, acan, Raja Banjar, rasa mangga. Minumnya coconut bubble. Atau coconut buble. Oke. Makanan, makanan. Makanan sebanjaran. Oke, makanan sebanjaran. Rasain dulu, rasain dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ini biasanya pian ketuju daun-daun kayak ini. Anu, model embe kalau lain. Kucing ya. Kalau kambing emeng. Oke. Ini langsung lah. Langsung silakan, silakan. Baca doa dulu, baca doa, baca doa dulu. Oh, iyalah. Baca doa dulu. Pimpin doa, Bah. Pimpin doa. Pimpin doa, pimpin doa. Pimpin doa. Anu, hilap banar lah. Oh, iya, kalap banar dah. Oh, iya, iya, iya. Doa dalam hati aja lah. Anu, asa pina ngalih tajun ke sini ya langsung nah. Nah. Tuh kalaunya kurang padas, tambah aja sambal raja acan rasa mangga yang tadi tuh. Iya, iya. Cobain dulu inilah. Coba. Ini aja padas banar sudah. Allah ai. Nah, padas lo. Coba bumbuannya tadi. Padas lah. Coba ya, Kak. Sip, Kak. Lumayan. Ayamnya matangnya pas kada? Pas. Pas. Tapi bila kada habis paham aja kalo ke mana mau oper. Inggih, ayo, Kak. Prit, mangan nah. Ayo, silakan, silakan. Aku kan makan dulu. Iya, Kak. Melihat ibu nikah melihat mana? Hanyar aku bejauh kan. Padahal dari tadi kok udah keras mau minta suapi ya lo. Kayapa, Pis? Nyaman. Nyaman. Ada rasa-rasa kayak mangga-mangganya tadi kan, nah, berkat ini. Sama ada Raja Banjar juga. Heeh. Banjar itu. Terus rasa bakarnya Terasa. Terasa pas lah. Pas. Syukur. Karena tadi kan menggorengnya jua pas lawan bercampur lawan kanas nih lah, jadi ada lengkap lah kayaknya lah. Asamnya kena lah, asamnya. Seimbang lah, balance lah. Kanasnya ada jua rasanya. Pokoknya mantap nih. Mantap. Jangan makan tarus, itu banyunya tuh dirasai dulu ya. Oke. Aduh, oh. Ini lapar. Nah, jadi ini masyarakat Banjar kan yang bingung harus kayak apa bikin ayam bakar yang enak. Wah, ini mungkin perlu dicontoh ya. Semat juga sih cara masak juga. Semat aja. Ngalih juga lah. Menurutku lebih gampang kayak inilah manu ayamnya lah. Heeh. Kalau kita membakar tuh kan ibaratnya membumbui pulang, menunggu, ini kan tinggal menggoreng aja lagi lo. Ditumis, pakai minyak sedikit. Dipet. Siapa? Mantap. Mantap. Sip. Tapi kalau mau diganti pakai sirup boleh lah. Boleh, boleh banar. Boleh. Kalau mau ditambahin susu boleh juga. Bisa jua tambahin susu, susunya, nok susu yang kayak apa bisa jua. Udah. Sudah, oh. Dasar mantap lah coconut bubble-nya dari Ardjo nih. Kada salah ulun rancak ke sini. Nah, rancak biar bisa. No, dikira aku anu aja. Apa aja? Oh, terus? Inilah. Oke. Biasa nggak kawanan nang di Banjar. Ini kalau tutupnya malam apa? Malam Jumat. Malam Jumat lah. Malam Jumat. Jadi datang aja ke sini, bukanya setiap habis maghrib ya lo. Jam 6, jam 6, jam 6. Jam 6 buka. Ya. Oke. Jam 6. Jam 6 subuh. Eh, jam 6 subuh, jam 6 sore. Ardjo Steak sudah buka. Oke. Alamatnya Jalan S. Parman. S. Parman. Nomor 1. Nomor 1. Depan halaman SD, SMP, SMA Kristen Banjarmasin. Iya, betul. Oke, dan pastinya juga di Ardjo Steak ini selain makanannya yang khas banget kan, ya, yang enak juga, harganya juga terjangkau. Betul. Di sini juga tempatnya sangat romantis gitu. Betul. Jadi kalau teman-teman ingin melihat menu-menu yang sudah dibikin sama Chef Frit ini ya, di Ardjo Steak, bisa lihat aja di YouTube ya. Bisa lihat di YouTube. Di sini banyak link-linknya ya. Nanti bisa teman-teman lihat aja nantilah. Oh iya, dan juga Ardjo Steak ini pas gitu buat tempat nongkrong ya, tempat kongkonya anak-anak Banjarmasin dan juga sekitarnya, dan juga tempat ngedate juga cocok banget ya. Wah. Udah, itu jangan ditegasin lagi. Ayo dah, ayo dah. Oh. Apis lagi makan, Eka lagi makan, aku juga hendak makan. Nah, oke, jadi aku hendak bisa kabur aja dulu ya. Bisa lapar jua sekalinya lah. Iya, cai lah. Oke, ayo, oke, latihan, Chef, dulu lah. Oke, makasih banyak. Oke. Thank you, Chef. Oke. Ayo, ayo, thank you lah. Aduh, Eka. Dasar bujur lah. Nyaman mana lo? Nyaman banar. Berarti kena abahnya bisa mempraktekkan di rumah lah. Nyaman mana makan lawan abahnya tuh, lawan abah nang ini? Apa abah yang ini? Nah, kayak apa? Hei, mendengar kah? Nyaman lawan abah nang ini, jar. Nah, dasar bujur lah. Ayam bakar blasteran dari Ardjo Steak ini memang kada ada duanya. Jadi masyarakat Banjar kalaunya pengen, yang nggak pengen ribet, langsung aja datang ke Ardjo Steak. Kayaknya tadi Buka puasa di sini juga boleh ya, Kak, ya. Betul. Penyajiannya juga kayaknya nggak begitu lama lah. Iya, cuma sebentar dan ayamnya ini Dan ini bisa kita praktekkan di rumah. Iya, benar. Kapan nanti aku praktek di rumah kamu? Secepatnya lah, aku tunggu ya. Aduh. Maaf, bahasanya campur-campur. Biasalah. Aku belum nyobain kanasnya nih. Oke. Masih terlena dengan bumbunya, enak banar. Serius. Serius. Campur-campur ya. Nanti malam Minggu santai kita ke sini lagi ya. Gampang. Oke. Dengan menu yang baru pulang kena. Siap.